جی مارے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، ایمان چ ہوسو۔ دوستو، اج فر تساں نی خدمت چ حاضر ہاں ایک نئی ویڈیو کے اندر۔ اور اج نی ویڈیو ہے دیہاتی ماحول، دیسی ماحول، ولیج لائف۔ اور ولیج ہے ساڑا اپنا گاؤں کھیری بالا۔ تے تساں کی اج دساں آ اتھاں دیہاتی لائف کیسی ہونی ہے۔ تے پچھلے دیہاڑی تساں کی دسیا سی ہے کہ اتھا ڈڈیال آزاد کشمیر چ بارشاں ہوئی رہیاں، بلکہ پورے پاکستان چ بارشاں ہوئی رہیاں، اور جیڑیاں بارشاں ہوئیاں سن تقریباً ہفتہ سو 10 دیہاڑے مسلسل لگی رہیاں، کوئی اسی بریک نہیں آئی ہے۔ تے تساں کی ایہ بھی پتہ ہے، اس ویلے کنکاں نا سیزن چلی رہیا ہے، کنکاں رڑیاں ہون، تے انہاں کی بارشاں نی کتنی ضرورت ہونی ہے، کیونکہ اتھاں جا سسٹم ہے ساڑے، خاص کری تے ڈڈیال وچ ایہ جا سسٹم ہونا ہے کنکاں نا، او سارا بارشاں پر ہونا ہے۔ کوئی اتھا انہاں ٹیوب ویل نا پانی گھٹ ہی لایا جانا، کوئی اتھا نہری نظام نہیں ہے جے اتھا انہاں کی نہراں نا پانی لایا جاسی ہے۔ تے اس ویلے کنکاں وی صحیح کھلکھلائی رہی ہیں۔ پچھلے دیہاڑی تساں چیک کیتیاں سن، بالکل پیلیاں پئی گیاں سن، بلکہ او سنیاں سن، میدان خالی ہونے پے سن۔ دیسی زندگی نا ککڑ وی بہت بڑا حصہ ہے، تساں نظر آئی رہے سن ککڑ وی۔ اے اس ویلے باڑیاں چ آئی گئے، گھاہ شاہ کھانے واسطے، کنکاں شنکاں کھانے واسطے، دانا شانا کھانے واسطے۔ اے ہن پیٹ پوجا کرسن ہے، پھر شامی اپنے گھر لگے جاسن۔ اے لوکاں اپنے انہاں گھراں وچ رکھے ہونے، اور سردی نا موسم ہے، تے سردی تساں پتہ ہی ہے، پھر انہاں نے انڈیاں نی کتنی ضرورت ہونی ہے۔ اور دیسی انڈا تو لبھنا ہی کونی ہے اس سیزن وچ، ناپید ہوئی جانا ہے۔ تے جا لبھنا وی ہے نا، او پھر 400 400، 500 500 روپیہ درجن لبھنے۔ بارشاں سوں پہلو کنکاں نی صورت حال ایسی ہے، سڑیاں سن بالکل۔ اے جیڑیاں ہن مولنیاں پیاں، بارش ہونے سوں بعد، کیونکہ انہاں کی بتر لبھی گیا، انرجی لبھی گیا، طاقت لبھی گیا پانیاں سوں، اے ہن پھٹنیاں پیاں۔ جیڑیاں سڑی گیاں، او تاں سڑی گیاں، تے جیڑیاں سڑیاں سن، پہلے انہاں نی صورت حال ایسی ہے۔ تکی گھنو جگہ ساری ہن خالی ہوئی گئی ہے، کوئی سی کنک اکی دکی سی نظر اچھنی اے ہوسی۔ تساں تکیا ہے کنکاں نی صورت حال جیڑی بارشاں سوں پہلے سی ہے، کنکاں سڑی چکیاں سن، انہاں نی کوئی حالت نہیں سی ہے، بلکہ تے ختم ہی ہوئی گیاں سن، جگہ وی خالی ہوئی چکی سی ہے۔ اگر بارش ہوئی جائے، اس تو بعد کہہ کرنا چاہینا؟ اور تساں کی دساں، بارش ہونے سوں بعد کنکاں واسطے کہہ کرنا چاہینا؟ ان کی کہہ مارنا چاہینا، تاکہ کنکاں جلدی بدھن اور انہاں نا جیڑا قد ہے نا، او زیادہ ہوئے۔ تے کیونکہ اساں بھو وی تے کڈنا ہونا، صرف دانے تے نہیں گھننے۔ اگر انہاں نی جڑ شڑ صحیح پورن ہوسی ہے، صحت مند ہوسی ہے بوٹا، تے پھر او اچھا بیج دیسی ہے اور بھو شو وی اچھا دیسی ہے۔ بارش ہوئی جا، اس تو بعد تساں مارو سونا یوریا، جسی کھاد آخنے، چٹا کھاد وی تساں اسی آخی سکنے ہو جی، یا چٹا ہیل وی آخی سکنے ہو۔ اس بعد تساں مارسو او ہیل، تے تساں نی کنکاں نی شکل ایہہ جی ہو جاسی، اور قد وی کاٹھ وی اس طرح ہو جاسی۔ کنکاں بڑی جلدی نال بدھسن، اور منزل نی طرف گامزن ہوسن، اور سٹا وی انہاں چ آئی جاسی ہے، تے قد انہاں کافی لما ہوسی ہے۔ اور اگر نہ مارسو، تو اس نی صورت حال پھر اس طرح نی ہوئی جاسی ہے۔ چھوٹی چھوٹی کنک ہوسی ہے، قد وی نہیں ہون گیا، اور سٹا جا لگسی نا، او وی چھوٹا چھوٹا ہوسی ہے۔ اگر تساں بیج اچھا گھننا ہے، بھو اچھا گھننا ہے، تے پھر تساں سونا یوریا مارو، چٹا کھاد مارو، تے تساں نی کنکاں اچھیاں ہوسن انشاءاللہ، اور دانا وی اچھا ہوسی ہے۔ ہن کیونکہ بارشاں ہوئی گئیاں، تے باڑیاں کی ہن پیسی ہے بوٹی وی، تے بوٹی ہن کافی زیادہ مقدار وچ پیسی ہے، تے اس وجہ سے پھر اسی سپرے وی کرانے، تے سپرے جا نہیں ہوئی سکنی، کیونکہ باڑیاں چ ہے چکڑ، چکڑ تھوڑا سکسی ہے، اور ہفتے 10 دن جی نہیں جاسی ہے سپرے، تے بوٹیاں شوٹیاں ختم کرو، تے اس وجہ سے کافی کنکاں پر اثر پینا ہے۔ کیونکہ اگر بوٹیاں زیادہ ہوسن، کنک وی اچھی نہیں ہونی، تے اگر باڑی صاف ہوسی ہے، تے پھر تساں بیج وی اچھا گھنی سکنے ہو، بھو وی اچھا گھنی سکنے ہو، اور اس باڑی چ کہڑی کہڑی بوٹیاں پینیاں ہیاں، او تساں کی دسنے آں کہ کہڑی کہڑی انہاں بوٹیاں واسطے تساں سپرے کرائی سکنے ہو۔ انہاں بوٹیاں وچ سلیسولی بوٹی، پاپڑا، لیلی، سونچل، تے کھیوی۔ کھیوی کافی اج کل انہاں باڑیاں چ ہوئی گئی ہے۔ کھیوی دا پتہ وی کونی لانا ہے، کنک ہے، کھیوی ہے، او اپر جانی ہے، تے پتہ ہی لانا ہے کھیوی ہے۔ اس نی اج کل سپرے آئی وی ہے، او سپرے تساں مارو، تے کھیوی ختم ہوئی جانی ہے۔ پر اے ہے کہ اس واسطے پھر 3، 4 سال مارنے رہو، پھر ہی جائی ختم ہوسی ہے۔ اے پاپڑا تے اے بوٹیاں، اے پھر مولی اچھنیاں، انہاں کی اے دستی سڑی جانیاں، اگر سپرے شپرے مارو نا۔ اس کنک نی فصل نال ہور وی فصلاں کاشت ہونیاں ہیاں کافی، جس وچ جماں وی اچھنا ہے، سریاں وی اچھنی ہے، چھولے وی اچھنے۔ اس تو بعد سبزیاں کافی کاشت ہونیاں، جس وچ تھوم اچھنا، جیڑا ہر ہنڈی بہایا جانا، اس نال گوبھی وی ہونی ہے، اس تو بعد پیاز وی ہونا، پیاز وی ہر ہنڈی چ بہایا جانا۔ اے کچھ سبزیاں اور فصلاں سن، جیڑیاں تساں کی دسیاں، اے وی اس موسم وچ کاشت کیتی جانیاں، نہ صرف اس وچ گندم کاشت کیتی جانی ہے، ہور وی فصلاں کافی کاشت کیتی جانیاں۔ اے صرف ساڑے علاقے جیڑا ہے نا، اوہی کاشت کیتی جانی ہے کنک ہی۔ ہور کچھ علاقے چ زیادہ فصلاں کاشت کیتی جانیاں، جیسے کہ پنجاب ہے، اس وچ زیادہ فصلاں کاشت کیتی جانیاں۔ انہاں فصلاں تساں خیال کرو، انہاں ٹائماں جیڑی چیز نی ضرورت ہے، او انہاں کی دیو، تے تساں کی انشاءاللہ اچھی فصل ملسی ہے۔ اور کنکاں نال جیڑی فصل کاشت کیتی جانی ہے، اس وچ جمعہ وی اچھنا ہے، اور اس تو بعد سریاں وی اچھنی ہے۔ اے اس نے نال کاشت کیتی جانی ہے۔ اے تساں کی جا نظر آئی رہیا، اے جمعہ ہے۔ تے جمعہ بڑا کوڑا ہونا ہے، ملی شلی پر ٹھیک ہونا ہے۔ اگر تساں ملی ہوئی جائے، جمعہ کھاؤ، ملی دور ہوئی جانی ہے۔ اس تو بعد اس کی پکایا وی جانا ہے، ہنڈی وی پکائی جانی ہے۔ کچھ لوگ اس نی ہنڈی کھانا پسند کرنے، پر زیادہ جیڑا پسند کیتا جانا ساگ، او سریاں نا پسند کیتا جانا ہے، سرسوں نا ساگ۔ اس طرح ہنڈی وی بننی ہے، ساگ وی بننا ہے، اس نا لسی آلا ساگ اساں بنائی سکنے آں۔ باقی اس تو بعد اس نے نال تیل وی بننا ہے، اس نا تیل وی نکالیا جانا ہے اس سریاں نا، اور بالاں کی لگایا جانا ہے، بڑا اچھا ہونا ہے۔ اس بعد جمعہ تیل لاؤ نا سرے پر، آخنے تساں کی سرے چ جواں نہیں پینیاں۔ اس نال کھل وی بنائی جانی ہے، جیڑی جنوراں کی باہی جانی ہے۔ اک تے باڑے والی کھل ہونی ہے، دوا اس نی جمعہ نی وی کھل ہونی ہے، سریاں نی وی ہونی ہے۔ اگر تساں تیل کڈھانے ہو، نال اس نے جا نکلنا آ مواد، اسی کھل آخنے او، پھر او گتاوا شتاوا بنائی تے جنوراں کی باہنے، او جنوراں واسطے بہت اچھی ہونی ہے۔ ویسے اک گل ہے کہ جدوں نیاں بارشاں ہوئیاں نا، باہر اچھنے نا وی اپنا مزہ ہے۔ باہر اچھو تے ٹھڈی ٹھڈی ہوا لگنی، سکون ملی جانا۔ اگے جیڑی ہوا سی ہے نا، او کوئی صحیح مزہ نہیں سی کرنی۔ ہن جیڑی ہوا پینی نا، صحیح منہ ٹھنڈا ٹھار ہوئی جانا، پتہ لگنا کلفی بنتا ہوا۔ اس تو بعد نکاں چوں پانی چونا، اس نا اک اپنا ہی مزہ ہے۔ اس تو بعد اساں اگر اچھو باڑیاں وچ تے انہاں نی شکل تکو نا، تے دل باغ باغ ہوئی جانا۔ اسی آخنے ہونے گارڈن گارڈن ہوئی جانا۔ اگے اچھو کنکاں سن پیلیاں، تے جسا بندے نے اپنے منہ اپر اداسی چھائی وی ہونی ہے نا، تے اسا تے کنکاں تکو، تے انہاں کی تکی تے اپنا منہ جیڑا ہونا سی نا خوشی والا، اس پر وی سیڈنس چھائی جانی سی، بندہ غمگین ہوئی جانا سی۔ جسا کنکاں نی صورت حال، ٹھٹھیاں ہوئے منہ سٹے ہوئے نے، اسا اپنا وی منہ پٹے پینا سی، پیلا زرد ہوئی جانا سی۔ تے جسا بندے بخار ہویا ہوا ہے، ڈھیراں جھلاں جھلاں، اسا کنک وی ڈھیریں جھلنی سی۔ تے ہن بارشاں ہوئی گئیاں، تے کنکاں ہوئی گئیاں، کھلکھلائی گئیاں، طاقت شاقت انہاں ملی ہے، ہن انہاں نے منہ اپر خوشی ہے۔ نہ صرف کنکاں خوش ہیاں بلکہ اس نال باقی بوٹیاں وی خوش ہیاں، انہاں وی کل شاید کافی چائے ہوئے، پاپڑا خوش ہے، کھیوی خوش ہے، اس بدلے لئی خوش ہے، اور باقی جیڑیاں بوٹیاں ہیاں او وی کافی خوش ہیاں کہ اساں کی ہن طاقت لبھی، اساں وی ہن صحیح طاقت بناساں، موٹے ہوساں تے کنکے پچھے چھوڑساں، تے اساں اگے جاساں۔ تے پھر اساں کراساں اسپرے تے بوٹی ہوئی جاسی ہے پچھے، تے کنک ہوئی جاسی ہے اگے۔ بوٹی تے سڑی جاسی، او اتھے ہی ختم ہوئی جاسی ہے، پھر اگلے سال ہی مولسی ہے جسا اس مولنا ہویا ہے۔ اساں چیک کیتا ہے کنکاں نی صورت حال پہلو کہہ سی ہے، ہن کنکاں نی صورت حال کہہ ہے، پہلو کہہ جیاں سن، رنگ انہاں نا کہہ جا سی ہے، تے ہن انہاں نا رنگ کہہ جا ہے۔ پہلو پیلیاں سن، ہن ساویاں کچوچ ہوئی گئیاں۔ پچھے تساں تکو، ہر طرف تساں کی سبزہ ہی سبزہ نظر آئی رہیا سی، اور نیم سبزہ وی نظر نہیں آئی رہیا سی، صحیح گھنا تساں کی سبزہ نظر آئی رہیا سی۔ اتنا انہاں رنگ آیا ہے، اے جو رنگ آیا نا، انہاں پر بہتری آئی ہے، انہاں صرف تریاں چوہاں دیہاڑیاں چ آئی ہے، اور انشاءاللہ ایسی ہے، جوں جوں دن گزرسن تاں بہتری ایسی ہے۔ ہن گئے نے سیٹا پیسی ہے، پھر کچھ دیہاڑیاں بعد انہاں سپرے ہوئی جاسی تاں ہور انہاں رنگ چینج ہوسی ہے، پھر تساں کی کنکاں ہی کنکاں نظر آسن، باقی بوٹی جیڑی ہے او نظر نہیں اچھن لگی ہے۔ تے باقی اساں اج تساں فوٹیج چیک کرائی ہے، کنکاں بڑی سی ہے، اس بعد بوٹی بڑی سی ہے۔ تے جیڑیاں انہاں بوٹیاں ہیاں انہاں کی سپرے شپرے کراؤ، ٹیمے نال سپرے کراؤ۔ ہفتہ 10 دیہاڑیاں چ انہاں کی سپرے کرائی اوڑو، کیاں کہ ہن باڑیاں وچ چکڑ ہے، باڑیاں بڑن نہیں ہونا ہے۔ اگر جاسو وی ہے تاں کھبسو وی ہے وچ، اور اس تو بعد اسی ایل شیل وی ماری اوڑو تاکہ جیڑی ہے کنک او اسی چوں انرجی وغیرہ حاصل کری کنے، طاقت حاصل کری کنے، اس جیڑی طاقت پونی ہے او اسے ویلے پونی ہے۔ بعد جسلے سیٹا نکلی جاسی، اس ویلے طاقت جا گھنسی ہے نا، اس نا کوئی فائدہ نہیں ہونا، نہ طاقت پونی ہے نہ کوئی، اگر ریسی وی ہے نا او کلی تیل ریسی ہے۔ اس ویلے او بوٹا شوٹا مارسی ہے، گھنسی ہے تے او بوٹا مارسی ہے، کیونکہ بچپن جا کھادا ہونا اس نا اثر آخر تک نظر اچھنا ہے، اس نا بچپن ہی ہے۔ تے پھر اگے جے تاں اے کچھ کرسی ہے، کیونکہ جوان ہوئی گئی، اگر سیٹا شیٹا کڈھی اسی، پھر اس طرح فائدہ کوئی نہیں۔ تے یقیناً اس نی تساں فوٹیج پسند کیتی ہوسی ہے۔ تساڑی خدمت وچ اسے طرح نئی نئی ویڈیو گھنی تے حاضر ہونے ساں۔